राम राम सा, आप सभी ने जय श्री कृष्णा। आज मैं थोने सुख संपत्ति री बात कहूँ, बात ने ध्यान हूँ हुणजो और ग्रहण करजो। एक गांव रे मायने एक राजा होतो, राजा रे एक बेटी होती। बेटी होती ने थोड़ा बार हूँ बेटी मोटी हुई, जण राजा राणी बात करे के देखो के आपर बेटी मोटी होगी, जको आपर बेटी रो भी ब्याव करा दो, पीला हाथ करन बेटी ने बहीर करो। वा राजा कई करियो के आपणे महाराज होता जको ने बुलाया, बुला परान भी बेटी रे हावे रो नारेल दीनो के महाराज जावो, कटी बढ़िया राज करण होवे, जट मारी बेटी रो नारेल दे दीजो। वा सा महाराज उठू ले परान निकल गया। निकलिया लार झरोके बेटी, राजकुमारी थी जको हेलो करियो। महाराज ने कह्यो, महाराज रुको रुको, अटी आओ। का महाराज आया, पाछा आया, अन का बेटी नीचे आई। नीचे आ राजकुमारी कह्यो के महाराज, के थे नारियल तो देवो, पण मारे एक बात रो ध्यान राखजो के धन माया तो थे देखजो मती, सुख संपत्ति हुए उठे मारो नारियल दे दीजो। जणे कह्यो, महाराज यो कह परान आप निकल गया। निकलिया न गाँव गाँव जावे न देखे न कटी जावे तो हाऊ बहू लड़ीजे, कटी जावे तो भाई भाई लड़ीजे, कटी देखे तो नणद भुजाई लड़े, कटी देखे तो देराणी जेठाणी लड़े। न का महाराज विचार करे के अटे तो हूँ नारियल देऊँ कोनी, अटे तो मने कटी सुख संपत्ति लागे कोनी, हूँ एड़ी जगह नारियल देऊँ जटे सुख संपत्ति होय। अन राजकुमारी रो कहड़ो है कि सुख संपत्ति वे उठी ज नारियल दीजो, हूँ यूं करूँ कि उठी ज नारियल देऊँ। जण महाराज आगे गया, बहता बहता महाराज दिन बद गयो। दूजे गांव पूग गया ने एक झोपड़ी दिखी, झोपड़ी रे मायने एक लाइट होती दिखी। जण महाराज उठ खने गया। झोपड़ी में तीन जणा रहता, एक मां, दो बेटा रहता। महाराज जान बेटा ने पूछ्यो, भाई थे कई काम करो? जण वे छोरा कह्यो, भाई मैं तो जंगल में जावां, लकड़ी लावां, हूकी हूकी लकड़ी लान बाजार में बेच परान धोन लान जीम लो। वा यों कर वे आपरी जीम जीमान हो गया, हो गया, दिन हो गयो, न का वे दोई भाई भाई आप बड़े जावण ढूका, जावण ढूका न का जिते महाराज रोक्या के रुको भाई रुको, मारे थोड़ो काम है के राजा री कंवरी नारेल है जको थोने झिलाणू। जण के डोकरी बोली, वों री माँ, माँ बोली के भाई राजा री कंवरी नारेल मैं तो नी लो, मारी तो इती हरदा है नी, मो तो झूपड़ी और लकड़ी बेचन घर पालो। जण के नहीं, नहीं, मने तो राजा री कंवरी कह्यो है के सुख संपत्ति वे बठे मारो नारेल दीजो, अन मने सुख संपत्ति थोरे घर में ज लागी है, जण हूँ नारेल अटी ज देऊँ। और नारेल दे परान महाराज उठू जाता कहवे कि भाई नौ दिनों थे परणीजने आ जाइजो। जण वो ने एक मोली देवे के थोने याद नी रहवे, तो इन मोली नौ गांठ दियोड़ी है, जिको एक दिनों दिन गांठ खोलजो, नौ दिन पूरा हो जणे आ जाइजो। वा वे आपरे मोली ले ले, मोली लेवे जणे दिन पूरा होता जावे, एक एक गांठ खोलता जावे, खोलता जावे, नौ गांठ खुल जावे, नौ दिन पूरा हो जावे। जण वे भाई विचार करियो भाई के नौ दिन पूरा हो गया, जको हालो आपे जोन लेन हालो। वा घर में होतो जो ही लेन आपरे बेगिया। उठीन बेया न अठीन राजा रा आपरे कंवरी रे ब्याव जको धूमधाम, बढ़िया मिठाइयां बणे, बढ़िया ब्याव रचायोड़ो, रचायोड़ो। राजा पूछे महाराज ने के आज तक जोन आई कोनी? महाराज के जोन आ जाई। का थोड़ी देर भले वेट करे, का वे दुई भाई आया, भाई आया न का महाराज के जोन आ गई। का राजा देख्यो न का वे दुई भाई भाई, तो के कट आई जोन, के केड़ी जोन आई? जके वे दुई भाई भाई आ गया। जणे राजा ने आई री, राजा ने री आई, जण महाराज नी कूटिया, दोई भाइयों नी कूटिया। जिते एक ने कंवरी आडी फिरी, कंवरी आडी फिरन कह्यो के पिताजी, के मारे कहणे हूँ नारेल दीनो, महाराज री कोई गलती कोनी। का राजा ने री आई जणा आपरे कंवरी ब्याव करा परान बहीर कर दिया, बहीर कर दिया। पहली तो भाई तीन जणा था, हमें चौथी कंवरी, जण चार जणा हो गया। जण पहली आला लकड़ी लेन आता, जण कम लाता न हमें उन हिसाब हूँ थोड़ी लकड़ी बत्ती लाता, लकड़ी लाता, बेचता न आपरे सामान घर लाता। एक दिन कंवरी पूछ्यो के थे कई काम करो? जण के मैं तो लकड़ी लावों, लकड़ी बेचन घरे सामान लावों। जण के थे लकड़ी लाओ, बेचने जाओ, जण पाछा आता खाली हाथ नहीं आणो, कई न कई जंगल मूं लकड़ी लेन घरे आवणो। जण वे भाई काई करे के आपरे सुबह जावे लकड़ी बेचन, शाम रा आता भारो बनान घरे ले आवे। वा यों करते करते एक दिन कई हुयो के अंधारो पड़न लाग गयो, अंधारो पड़ गयो। न का उन राणी रो धणी होतो जको कह्यो के भाई आज तो अंधारो पड़ गयो न आज आपे यूं ई हालो। का ऊ देवर बोलियो के नहीं, नहीं, भाभीसा रे कहड़ो है, की न की तो घरे लेन ही हालो। वा यों करन अंधारे में वो लकड़ी चुगतो चुगतो भारो करतो करतो एक मरियोड़ो हाप नी भेळो बांध लियो। अंधारे में पड़ियो ठा कोनी न का घरे लेन ले जान भारो नोक दीनो। पहली समय में कई होतो के चीलों ब्यावती जण बिचियों री आंख्यों खुलती कोनी। और कई चीलों कई करती के होने री तुस हुया तो मोइने आंख्यों फेरती जण आंख्यों खुलती। वा चील आपरे गांव मार फिरती फिरती एक राणी रो हार लीजा अने आपरे बिचियों री आंख्यों माथ फेर अन आंख्यों खुल गई। का चील कहे भाई है, अपर तो मने हार री जरूरत है कोनी, पाछो लीजा नोक दों। वा यों करन चील पाछी गांव में न के हेंगड़ों रा गांव रा आडा बंद, आडा बंद न का एक गांव बाहर झोपड़ी होती जको बी में चोंदणो, आडो खुलो होतो जको चील लीजा परान वो हार होतो जको उन खूंटी में टोंग दियो। अने उन भारे मोइन हूँ हाप मरियोड़ो तो जको हाप लेन गी परी। अटीने उन राजा री राणी रो हार गमियो जको राजा गांव गांव फिरे, फिरे राणी रो हार पूछे, कोई नी बतावे। न का उन झोपड़ी खने आयो, न का वा राजकुमारी कह्यो के थोरी राणी रो हार है जको मारी झोपड़ी में खूंटी में टोंग्योड़ो है। चील आपरे बच्चों रे वास्ते, आंख्यों रे वास्ते लेन गई, जण पाछो लान मार खूंटी में टोंग दीनो। का राजा उन राजकुमारी री ईमानदारी देख परोन कह्यो के मैं इन गांव रो मोटो राजा हूँ, तू मोंग, कई चाहिए तने जको मैं देऊँ। राजकुमारी कह्यो मने कई नी चाहिए, एक दिन वास्ते इन पूरे गांव री लाइटों और कोई दियो सब बंद करावणा है। एक दिन वास्ते कहीं भी कोई भी लाइट नी जगावेला और ना ही कोई दियो लगावेला। जण राजा कह्यो ठीक है, वचन ले गयो। आपरे गांव रा ने कह दियो कोई लाइट दियो नी जगावेला और कोई काम करनो है जको दिन थके काम कर लीजो और कोई भी दियो नी लगावेला। वा यों करन पूरे गांव में अंधार घोर हो गयो, कोई घरे दियो लाइट की नी लगाया। अन वा राजकुमारी कई करियो के आपरे झूपड़े रे दोली दोली पूरे झूपड़े रे दिया लगाया। सुबह रे टाइम 4 बजे टाइम लक्ष्मी जी आया रिजक बांटने। सुबह टाइम लक्ष्मी जी आया रिजक बांटने, गांव में देखे अंधार घोर। उन झूपड़ी खने आया, देखियो चांदणो, जणे लक्ष्मी जी आपरे हगली रिजक उती जकी उठी ज बांट दीनी। अन उन झूपड़ी में ज वड़ गया। वा आप राजकुमारी कई करियो के आपरे धणी ने कहवे के हमें आपोरी महल चुनाओ, महल चुनाओ। जण उठीने राजकुमारी रे बाप रे कई एक भूख आगी, क्योंकि आपरी बेटी ने भी भूखी तीरी काढ़ी और बामण ने भी कूटियो, इन कारण उन्हें भूख आ गई।